إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mere muhtaram buzurg dustó, decót bidecót, boro cúñço, juwan bura, fordanocin ma boinain, Allar Rosulor aññí dóno durud corif forine. Ze Rosul aññí dónolla bóli sóidat foribó kiyamotor maçor din. Allar hañsé sóidat foribó. Allah nize elan goribó, "Ai Muhammad, kum, kum." Allar Rosul hoibó de, "Na, añár ummotor zetukkún foijjonto guná maf no goron, totukkún foijjonto aññí sóidat uiththám no." Allah nize hoibó, "Uçó, tuáñr ummotor somosto gunáre maf gori diyí, Alhamdulillah." Aññí dónolla bóli kiyamotor maçor din ferecanit tákibo Allar Rosul. Kibábe jonnot zaibo aññí ummot, jahannamottu basi? Eén uggwá nobiror aññí dóno durud corif forine. Hás gori cúkkurbar din beci durud corifor amol gorim. Hadisor modde asé, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا الساعة التي ترجى في يوم الجمعة بعد العصر إلى غيبوبة الشمس. رواه الترمذي. Tirmizi corifor hadis. Cúkkurbaror din beci beci durud corifor hotá, hás gori asóror fore. Hotá asóror fore cómoi yián talac goró, eén ekkán cómoi talac goró, ziyánor modde Allar hañsé guná maf sailé Allaye maf gorónor acá beci asé, yián óilde إلى غيبوبة الشمس, mogorifor ag foijjonto. في يوم الجمعة بعد العصر, asóror fore óite loire mogorib foijjonto. Akaber ókkole e zaga, e cómoi yiánor modde ebadot gori beci fozilot faiyé, tojrobar maiddome tará yiánor modde Allaré beci faiyé. Allah hámaha dua kobul goribo, incállah. Aññí dóne sóidat forim Allar hañsé. Asóror fore uggwá durud corifor amol gorim, اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. Kiyé zodi ibá 80 bar fore, nizor namazor estánot boiyóre, honó zorurot sára, Allah taala manúc ibár 80 bosóror gunáre maf gori dibo, Alhamdulillah. Cúdu yián no, aró asé. 80 bosóror nofoli ebadotor sóab manúc ibár amolnamá de lekí dibo, Alhamdulillah. Fozilotor hadis, ولو كان ضعيفا, ولو كان ضعيفا, zodiyo zoif ók, hadis fozilotor uore, hadisor uore amol gorá za, fozilotor hadis. Amol gorá za. Aññí dóne amol gorim, incállah. Mere muhtaram buzurg dustó, fottí eke durud corifor amol gorim. Cúkkurbar din sokor faní felaim. Sokor faní felai felai Allar hañsé maf saim. Allah taala amol goribar toufik nosib formok. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.